Dimme ti se l'é normale unna cösa do genere! Ti t'æ fæto mâ. Ti armeno ti æ capio cöse l'é successo o ti ëi tròppo impegnou à çercâte un barbê che no ti trovavi? Ma aspeta un attimo, l'é corpa da Marita in cuxiña! Scarisce via de chì, che patton! Oh, vedemmo sto chì. Scommettemmo che manco ti ti sæ perché l'an misso e mandoe inta sarsa de noxi? Vacci in là. E visto che no ti ô sæ! Comme? L'é un bello casin. Ti cöse ti dixi, ghe dammo un scopasson à un larfon? Oh! Oh, bella Madònna caa! E comme ti stæ? Lascime, ti ti quêta, lascime che ô ammasso! Levite! Oh, ma ti ô sæ cöse te faggo mangiâ mi? A çimma sensa ripin! Gh'ô daggo un pugno stavòtta?